Shvngbe svng Happy New Year mòngzø̀l we ningshara i daq shóngshø̀ng we pème vnvm chvngmaq deni taì nø pvlacè nvng dvnlushìlv́m dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshà mòngkà 1 tut 19 cì kèní 28 cì. Yohaní Yesu dang shvkse wàò we. Yuda svngrìí Yerusalem kèní shvrúngshúrì nvng Lewirì Yohan yv́ng svng dvzá rò nø, nà nø kagǿ èíe wa røt bǿà kvt, Yohan nø yadø shvkse wáshìe. Ang nø màmashì dèdè shǿnshì nø, ngà nø Kristu mv-ǿngà wae. Wekvt angmaqí íni, kagǿ èíe, Eliya èí ma wa røt nò kvt, angí mv-ǿngà a lòe. Kà dvtutshú tiq pè èí ma a lò kvt, angí mv-ǿngà a lòe. Wervt angmaqí nøngmaq svng dvzv́r vtshàrì svng kà vwv́nglv́m dvpvt, nà nø kagǿ èí ma, nà vdè nø kadø èlv́nshì ma wa røt nòe. Wekvt Yohaní kà dvtutshú Esayaí shø̀n yà ngà dø, vkàngpè tvrà mèdóngā nø wa nø, rvgàm vgūng múngø vkiq we kà shaq nø ngà ǿngàe a lòe. Vrá Farisi mvdò kèní dvzv́rshaq tiqmaqí ang svng røt nò nø, wedø íni, nà nø Kristu we pè gø mèí, Eliya gø mèí, kà dvtutshú we pè gø mèí íni, nàí pàwálv́m tìløp èløp màòe a lòe. Yohaní angmaq svng vtà ngò nø, ngàí nø tì taq tìløp løp ma ngòe. Namaqí mèshánøng we tiq gǿ nø namaq dvhø̀ø̄ ripmè. Ang nø ngà mèpvng jìlv́m vdv́nshaq pè í nø, ngà nø ang hí shvnvm cv̄n hǿng pǿnv́m gø màpǿng a lòe. Yadang pv̀n nø Yordan tì kupa Betani rvwà Yohaní tìløp løp maò yv́ng í yà ngì wae. Pǿ we pème vnvm vchvng maq, dèni mòngkà taq Yohan nø dèdè, ang nø wá vdu we bv̀nlì kaq døngman dø angí dvtv̄n bǿà. Yalòng svng nøngmaq gø, nøngmaq gǿ vrv̀m gø vdèdè svng gvrayí zi we wá dvzv́r we dø̀ngjá vrv̀m kaq svng shvlá vtv̄ng dø nøngmaq cv̄n nìnø, pvlacè dang taq vhánglv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí wàng dvshvt we mòngkà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe gaq svng oqà.